Kitabu cha Ezekieli, muryango ni wa handahu. Israeli inaadhibiwa kwa kuabudu vizuka. Neno ra Bwana rikinidzirira kwamba, "Mudamu, loza usowo kulola mirima ya Israeli, na umboze unabii dzuluze. Uambe, 'Henwi mirima ya Israeli, sikirani neno ra Bwana Mulungu.'" Bwana Mulungu anayambira vivi mirima na virima, vidzuho na madete, "Lolani, mimi mwenye ndareha mushu dzulu zenu, na nindanonga-nonga sehemu zenu za dzulu za kuabudira. Vijaja zhenu zha kuombozera sadaka vindakala gandzo, na vijaja zhenu zha kufukizira uvumba vindabandwa, na at'u enu mandioolagwa nindaagwaga mbere za vizuka zhenu. Nindazihambalaza nyufu za Israeli mbere za vizuka zhao, na nindatsamusa misoza yenu kudengereka zho vijaja zhenu zha kuombozera sadaka. Kila hat'u muishiho, midzi yenu indanongwa-nongwa, na sehemu zenu za dzulu za kuabudira zindakala gandzo, ili kwamba vijaja zhenu zha kuombozera sadaka vinongwe-nongwe na kuhendywa gandzo, na vizuka zhenu vibandwe-bandwe na vinongwe-nongwe. Vijaja zhenu zha kufukizira uvumba vindatoswa-toswa, na vit'u zhenu murizhotengeza vindanongwa-nongwa kamare. O at'u enu mandioolagwa, mandagwa kahi yenu, nanwi mundamanya kukala mimi ndimi Bwana. Ela angine ndaasaza, angine enu mandachimbira mushu kahi za mataifa, na matsamuke kahi za ntsi tofauti-tofauti. Gonya mandiotia mandanikumbukira kahi za go mataifa mandikokala mahalwa mateka. Mandakumbukira vizho nirizhotsirinywa ni mioyo ya kutsoa uaminifu, yonishalahukira, na matso gao garigothamani vizuka zhao. Mandadzitsukirirwa enye kwa uthiriri wao wosi mariouhenda. Kwa mahendo gao gosi ambago ni tsukizo, na mandamanya kukala mimi ndimi Bwana. Sinenere ulongo kukala ndaahenda mai gaga. Bwana Mulungu anamba vivi, "Piga makofi na upige misindo uambe, 'Shauri yenu, kwa ut'u wa maut'u mai gosi ga nyumba ya Israeli, garigo ni tsukizo, kwani mundaolagwa na mushu, na ndzala, na ukongo ui. Iye ariye kure andafa na ukongo ui, na iye ariye hehi andafa na mushu, na iye andiyetia na kusala andafa na ndzala. Vizho ndizho nindizhomwaga k'oro zangu zosi dzulu zao, nanwi mundamanya kukala mimi ndimi Bwana. Wakathi o at'u enu mandihokala madzaolagwa, mandihokala madzathambarazwa hamwenga na vizuka zhao, kudengereka zho vijaja zha kuombozera sadaka, dzulu za kila kirima kire, dzulu za virere zhosi zha mirima, na kahi za kila kolo ra kila muhi wenye p'eho, na kahi za kolo ra kila mwaloni wenye p'eho, yani hosi murihofukiza uvumba vizuka zhao zhosi. Nami ndagoloza mukono kinyume nanwi, na niihende ntsi ikale nyika isiyomera kit'u, kila hat'u maishiho, kula ko nyika hatha Dibula, ndo mandihomanya kukala mimi ndimi Bwana."